Ñuka kasna tuta wawayarani, wawayasha siriurani chi ña, mashti sukta punlla riura, wawayashka ña sukta punlla riura. Chi sukta punllaypi nira, palantata, palanta puruntami tarapankawa riuni nira. Chika chasna nikpi ñukaka wawayasha siriuka ña, shinasha tarapakri nisha ñuka kacharani. Chimanta shamuk nira, mashtitami, shishintami, palutami wanchirani nira. Chika chasna nikpika, imawata wanchiranki? Mashti wawa wañukshan nishami nik anawn nirani ñuka. Chika, ay, yanka a vecesmi ninki chika, creencia man niwara pay ñukata. Chasna nisha, ñuka piñarani chi wawa wañukshan nisha nik anawn, kiwiriushallashi wañuk an nishami nik anawn, mashti wawata wanchinkami kan, palukunata wanchisha purin, chirayku tarapa, mashti yankayka wasiy tiyawka, wawayapika tarapanka kallpanki nisha piñarani. Ñuka chasna nikpi achata apishaka, shuk kanua sirira, chi kanuata partinkawa shuk yaku wawaypi churakrira. Chi ña kasna uraspi ña wawaka ña wakay kallarira, ña turiak, turiak, turiak. Turiak, turiak. Mana chuchuta rikuchipiwas mana chunyarachu, ña mana chuchunata mana munarachu, kaku, kaku, kaku chuchuta rarachu wawituwa. Chi imawashi kasna tukun ya nisha, chi ña, chi punlla pay chasna paluta wanchina punllaypi, mashti chi wawaka kasna ñuka siriushkayka, atsin, atsin, atsin nira, atsin nira, ah, ah, nira, ah, nisha, asisha ñukama, asisha ñukama kasna rikura. Chi, kasna llulluku wawawas chasna cuentachu ashka nisha rikusha ñuka tiyarani. Chika ña chi chishipi payka, paypa yaya chasna paluta wanchikpi wañunkawa rawsha, payka ñukata chasna niwashkara. Ñukata niwara payka chi chasna paluta wanchisha chi wawa wakawpi nirani, wawaka wañunmi, yapata wakawn imanashacha nirani. Ña chi chasna ña mas chishipika ña mas ña llantuyawrami ña chasayka ña wakawsha, wakawsha ña tursirinka kallarira kasna aychataka, imasata palu tursirik an chasna. Payka macha tursiripara ñuka wawaka ña kay aychaka ña win, kay ukuti, kay pupuwas tsi llukshira uk chunchulli, ñukanchik chunchulli ukuti wawas, kay enterota llukshira pay kiwiriwllay. Chasna llukshipara chicha ñuka yayawakta chi tuta apasha rirani, chasnami ñuka wawa wañupawn. Mashti chupapay niranimi tabacokunawan, chi ñuka yaya chupara tabacowan, mana imalla sampirirachu. Kayantik pakarishkay motor bajanawra, motor bajapi chishita kasna horasta riupi rirani ñuka Montalvota, Montalvota rik, shuk shamanta limpiachipi, shuk mashti chi pichak warmikunata pichachipis ña mana kurariparachu, ña wañuparami chi wawa. Chasna rasha kari wawata wanchishkani ñuka. Chimanta kunanka wawayasha ñuka siriushkayka tarapana nikpika mana uyak arani. Chasna wanchishkani wawata ñuka. Pero ñukanchik rukukuna nik anawra mana wañuchina, nik anawra wawa wañun nisha, kiwirishashi wañuk an nisha. Chika ña chasna ñukanchik rukukuna ninawra chasna wañura kiwirisha ña. Kiwirik mara kasna chakun. Ña, ña, shinki, shinki, shinki ñawis tukuk ara. Imasnara wañun machakuy kiwirishkay? Payka kuti, manachu tursirik man paluka, chi kasna, mashti patak kaspin waktakpi, cham, kasna tursirik an. Wanchikpika chiwarayku chari pay chasna tukusha wañupara. Kanpa churi shina. Ñuka churi chasna tukusha wañupara, tursirira. Payka kasna aycha wawata kasna, kasna rasha. Ña kay aychaka tus, tus, tus. Pay kiwiriwllaymi uyaripak ara. Chasna tukusha wañupashka ñuka churi wawa, chirayku ñukaka paluta mana wanchina nisha wawayashkay, wañuchishka asha chita. Maypika runaka chasna palukunata wanchikpi, wawa wañukpi yanka wañun ninawn, mana yanka wañunchu wawaka. Chi chasna ruku yaya wanchikpi, paju tukusha wañun chi. Chasna wañupashka ñuka wawa.